Masak chem in chanchin thar thlirtu ni na ngaithlatu hei zong zong nin reng kan chibai. Manipur chanchin loi ngaithla masak rei. Central a tang in Ministry of Home Affairs, MHA hruaitu poimoh taktak hei rek a insawnna nei ding in Manipur an lut a. Ma an insawnna ding hin boiruak a nei lian fe a chang. Mizan ni 24 zing han Arambai Tenggol hei chu khawlai a silai rek an suak a. An ong in rual a boiruak an sang fe a chang. Ei hong in puang tak ang kan, Manipur khawpui Imphal a Kangla an i ti hmun a chun Arambai Tenggol hei hoitupa Korounganba Khumana hoi a inbumna Kangla a an i buatsai hmun a hin MLA ni minister MP zong zong bak a Meitei hei lai a an hoitu an hruaitu hei zong zong kalkhawm rit ding a thupek a lo i suak ha chang a. Ma hmun a hin Arambai Tenggol hei chun an sa fe kan an suak a. Phulum i suak ang ka zaw in an suak zui zui a. An motor hei chun ral doi ding ni indoina a fe ding ang ka zaw in silai hei an fit a. An motor chung hei LMG, AK-47 hei chu i fit sa in an in thung a. An kal zui zui a Kangla hi an pan khawm a chang. Assam Rifle hei min sak tiang ni thlang tiang an loi duty ve a. Ma an duty na hmun a hin rocket launcher MMG hei i sawk in mang ka khop a in ning sa in an loi duty ve a chang. Arambai Tenggol hei hin an motor a silai fit sa a an hong i chawi hei hi nikum tiang a Manipur Police Training Centre hmun hrang hrang an tang a an i ruk suak hom ha a chang thei hom. Ama chungchang hom a ha central hin i hom a ti zui naw a. I zong suak a i lakhir rit ding in a ti hom in a tuna ri hin i hom chanchin hoi zui a chang ta naw. A boi ang ka mai a chang ta. Ma an inbum hi mizan zing dan 11 vel han thutiam an lak a, an thutiam in samrualna an nei nung in an ṭin a chang. Ma an ṭin nung hin Arambai Tenggol hoitupa Korounganba Khumana chun nupang hei hoi ding in an thurel hei in puang suakna a nei a. MLA hei zong zong bak a Minister, Chief Minister Biren Singh a hoi ni hom ti sap lo in a reng kan pom a chang thu an puang a. Ma point sang sang i ruk ka an i phut hei hi India sorkar in 15 ni rek a ka sung a an hlawtling tir naw chang chun indoina a suak ding thu a ti nge nge a chang. Chief Minister hom in a tun hin signature sign a pek ta ka. A tun hin Manipur san suakna ding ni Manipur a in pumkhatna ding in thei tawp in suak in sorkar rek sin hoi ta ngei ti, ti in an puang a chang. An thil phut point ruk ka chu khawmai hong in puang tak den hom in hong in puang in non nawk rei. Pakhatna, NRC 1951 tan sana i hmang in ram dang an tang a hong i ro in pem lut hei zong zong thon khir rit chang ri se. Pahnina, Zo Kuki hel pawl hei zong zong rek a SOO, Suspension of Operation, ma hi in boi chang ta ri se. Pathumna, Burma ram a tang a raltlan Manipur ni Mizoram a i om hei zong zong detention centre a i sia chang ri se, a om zia chu i man ang ka om chang ri se, tina ang ka a chang. Palina, border a thir len hi a rang thei ang ka chem a i sung chang ri se. Pangana, Assam Rifle hi Manipur an tang a i la suak chang ri se. Rukna, Zo Kuki hei hi ST Schedule Tribe a tang in i pai boi chang ri se. Ma point ruk ka hi Arambai Tenggol hei Ministry of Home Affairs a an thu thei lut ni na an thil phut cho chang a. Ni 15 ka sung a in hlawtling tir a chang naw chun indoina ni na buaina lian zawk a suak ding thu Arambai Tenggol hoitupa Korounganba Khumana chun a ti a chang. Khiang ka tiang Zo Kuki MLA 10 ka i hin Armed Force Special Act AFSPA an i ti hi Manipur a i pe nawk. A tun tuma ding chun ma ka ha chanchin ei hong update thin chang sia la. Remchang ang ka chanchin hong update thin chang a ti. Ni loi subscribe pek ding ni, ni loi like pek a, ni loi share pek ding nang ni kong sawm nawk. Zana an inbum kal dan a video hi chika loi hang thlir hoi rei.